Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Mikapot ko Kawas i titaanan saka cirihaday kita. 主与我们同在，我们就有平安。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Olic 23 a cefang saka 4 a tosil, sowal sa, ano romakamakat kako i lidong no patay a tono' i, caay ka talaw kako. Nawhani ira ko Tapang a mikapot i takowanan. O cokor ko sapikerid iso i takowanan. O saseti' ko sapidipot iso i takowanan, saan. 纵使走过阴森山谷，我也不怕灾害，因为你与我同在，你用杖领我，用棍护我。诗篇第23篇第4节。 Salikakaaw, mikerid ko Kawas i titaanan, saka cirihaday kita a pakata'elif to karorayan a demak. Mikapot ko Kawas i titaanan, saka caay ka talaw kita a tanektek ko 'awas a tala'ayaw a romakat to rarakaten i hekal. 上主带领我们，所以我们能安稳地度过困境。上主与我们同在，因此我们能坚定步伐，奔走人生道路。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, awaay ko fana' ako o mamalitemoh ko maan a demak i rakat no 'orip. Nikawrira, mafana' kako mararid kiso a mikapot i takowanan. Saka cirihaday ko faloco' ako a mihamham to nipafelian iso a romi'ad itini i hekal. 主啊，我不知道人生中会遭遇到什么事情，但我知道你总是与我同在，所以我满怀平安地迎接你所赐的每一天。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。